Nou ka kontinyé vansé an nou an lanné 2023 la, nou ka kontinyé nou, di nou on bèl bonjou oubyen on bèl bonswa. Ben wi. Nou ka kontinyé osi ankourajé nou yonn é lòt pou nou tchenbé rèd an Jézi Kris. É an jòdi, mawdi 3 janvyé 2023, nou ka vwè on lèson, tit a'y sé: Sé mwayen-la pou ègzisté ki paré ba fanmi a Bondyé. Sé mwayen-la pou ègzisté ki paré ba fanmi a Bondyé. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, ki sòti adan 1 Jan 3 vèsé 1 an vèsyon Louis Segond la, ka di nou: Gadé ki lanmou Papa-la ka montré nou, pou kè nou ka twouvé nou kè yo ka hélé nou sé pitit a Bondyé. É kèlkanswa sa kè pitit a Bondyé kay fè, i toujou ka priyé Papa Bondyé. Alò nou kay fè sa osi. Papa Bondyé, mèsi anpil, mèsi anpil dè kléré nou. Sé byen plis biten ki mové kè nou ka vwè alantou an nou ki biten ki bon. Mé adan pawòl a'w, tout biten-la bon pou pran. Tout konsèy kè ou ka ban nou, tou sa dispo adan pawòl a'w. É ou mèt osi dé mwayen pou kè nou ègzisté asi latè-lasa, asi on latè la biten-la rèd, la biten-la mové. Alòskè an kay plonjé mwen adan pawòl a'w, alòskè nou kay plonjé nou adan pawòl a'w, ouvè entèlijans an nou pou kè nou konprann tou sa kè ou ka di nou, é kè nou aksèpté'y osi, pou nou pa di ahak dòt ki sé sa menm. An priyé'w an non a Gason a'w, jistèman, sé sa menm. Pli gran don a Bondyé pou sé pitit a'y, sé Jézi Kris ki ka ban nou lapè a padon-la, gras-la pou lavi-la a chak jou é pou grandi èspirityèlman é èspérans a lavi-la ki pa tini lafen. Paskè Bondyé té tèlman enmé latè-la kè i bay sèl Gason a'y la, pou kè nenpòt kilès-la ki ka kwè i pa mò, mé kè i avwè lavi-la ki pa tini lafen, Jan 3 vèsé 16. Mé pou tou sila ki risivwè'y la, i ba yo pouvwa di divini pitit a Bondyé, pou tou sila ki ka kwè an non a'y, Jan 1 vèsé 12. Alòs, sali-la sé on don fondamantal, paskè san don-lasa, nou péké pé avwè ayen dè Bondyé ki enpòtan pou bon pou dé tan ki ké long. Kèlkanswa sa kè nou pé tini la konyéla, on jou nou ké mò. É nou péké la, é tou sa kè nou fè ki byen, sa osi, sa ké obliyé. Dabò é avan tout, nou dwètèt toujou gadé an mitan a tout sé lidé an nou la, don a lévanjil-la, ki vé di Kris krisifyé la, 1 Korentyen 2 vèsé 2. Pa sali-la, Bondyé ka ban nou tèlman biten. Pou sila ki ka pran tèt a yo pou manjé-la é sé lenj-la, Jézi ka ban nou fòs é kouraj lè ou vwè kè i ka di: Chèché dabò pou yonn wayòm-la é jistis a Bondyé, é tout sé biten-lasa, sé ké biten an plis kè i ké ba zòt. Matyé 6, vèsé 33, vèsyon Louis Segond la. Bon, konyéla nou kay tonbé adan Psòm 23, vèsé 1, mé osi apré sa, Psòm 37, vèsé 25. É nou ké kontinyé adan Filipyen 4, vèsé 19. É tou sa sé pou ki biten? Pou fè nou réfléchi, pou pozé nou kèsyon, é kèsyon-la kè nou dwètèt pozé nou, ében, sé sa. Ka sé vèsé-lasa ka di si sèkou a Bondyé pou sa kè nou bizwen, é sa chak jou, tou lé jou si ou préféré? Ében, nou ké li yo pou nou konprann sa. Psòm 23, vèsé 1. Psòm a David. Létènèl sé bèjé an mwen, pa tini ayen ki ké manké mwen. Psòm 37, vèsé 25. An twouvé mwen té jenn, an vin vyé, é an pa jen vwè jis-la twouvé i bandoné, ni sé pitit a pitit a'y a la mandisité pou pen a'y. Filipyen 4, vèsé 19 ka di nou: É Bondyé an mwen ké fè tou sa ki nésésè pou sa kè nou bizwen, dapré richès a'y èvè glwa an Jézi Kris. Lè ou vwè kè Jézi di sé disip a'y la kè i ké pati, i pwomèt yo don a Sentèspri-la pou ba yo fòs. Si zòt enmé mwen, kouté sé lòd-la kè an ka ba zòt la. É mwen, an ké priyé Papa-la, é i ké voyé ba zòt Konsolatè-la, pou kè i rèsté pou tout tan évè zòt. Lèspri a vérité-la, kè latè-la pé pa trapé, paskè yo pa ka vwè é kè yo pa konnèt li. Mé zòt, zòt konnèt li, paskè i ka rèsté évè zòt, é i ké andidan a zòt. Jan 14, vèsé 15 a 17. I ké menné zòt adan tout vérité-la. Jan 16, vèsé 13. Alòs, Lèspri-la li menm tini dé don èspirityèl bèl menm kè i ka ba sé timoun a Bondyé-la. Ou pé twouvé sa dan 1 Korentyen 12, vèsé 4 jis vèsé 11. Tini on pakèt jan dè don, mé menm Lèspri-la. Onlo jan dè sèvis, mé menm Sényè-la. Onlo aksyon diféran ki pé fèt, mé menm Bondyé-la ka fè yo tout an nou tout. Poulòs, chak moun-la ka avwè manifèstasyon a Lèspri-la pou byen a tout moun. Mé wi, pou sila, Lèspri-la ka bay on pawòl sajès. É pou on lòt, on pawòl pou trapé konésans-la, silon menm Èspri-la. Pou on dòt, fwa-la pa menm Èspri-la. É pou on dòt, dé don pou lagérizon, pa menm Èspri-la. É pou on dòt, kondisyon pou fè dé mirak. É pou on dòt, don pou pwofétizé. Pou on dòt, on vizyon ki klè pa rapòt a sé lèspri-la. Pou on dòt, palé plizyè lang. Pou on dòt, èksplikasyon a sé lang-la. Mé tout sé biten-lasa, sé on sèl é menm Lèspri-la ki ka fè yo, ka distribiyé pou chak moun èspésyalman kon i vé. Ou konprann? Bondyé-la, an sila kè nou tini lavi-la, lèfèt dè pé boujé é lèfèt kè nou ka ègzisté, Ak 17, vèsé 28, Bondyé-la ki ka ba tout moun lavi-la, rèspirasyon-la é tout biten, Ak 17, vèsé 25. Ében, Bondyé-lasa, i fè ansòt kè nou ka ègzisté. I ban nou pwomès a sali-la. I ban nou dé bénédiksyon matéryèl é osi dé don èspirityèl. Poukisa? Pou kè nou sé dé bénédiksyon pou lézòt. Ou byen tann, wi, sé sa menm. Ankò on fwa, kèlkanswa sé byen matéryèl-la kè nou tini la, kèlkanswa sé don-la oubyen sé talan-la kè li menm, li menm béni nou, an tout jan, nou ka dwé sala ki ban nou la, donatè-la. Nou ka dwé'y si mannyè-la kè nou ka sèvi épi sé don-la. Mé nou fin pou jòdla, o lafanmi. Nou ka priyé Papa Bondyé. Wi, Papa Bondyé, vou ki sé vérité-la é ki ka mennen nou adan tout vérité-la, ében, mèsi pou vérité-lasa. Mèsi pou lèfèt kè nou tini lavi, kè nou pé boujé, kè nou ka ègzisté. É kè nou sav kè byen kè tou sa ki a dispozisyon nou, sé vou ki ka ban nou'y. Pa tini ayen, mé ayen menm ki tan nou. A nou dè byen konprann sa pou nou fè sa ki fo épi sa ou ban nou, pou nou pa fè nenpòt biten évè'y. Évè lanati ki alantou an nou, évè moun ki ka antouré nou. É menm évè pawòl-la, mwen ké di, fo pa nou di é fè nenpòt ki biten. Papa, mèsi pou sa kè ou yé é sa kè ou ka rèsté, an Bondyé lanmou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.